K'awꞈ nyi k'awꞈ na tuˬ ve awˬ ti k'o choˬ kaꞈ yoˬ le. Yehˬ chi teˇ yehˬ, ngaˬ chehˇ htaˇ te aˉ ve, hk'e yehˬ chi teˇ yehˬ awˬ hk'aw k'o hk'e, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ ve chaw mawˇ chi co-e k'awˆ tehˬ yaꞈ la leh, ngaˬ hui chaw Laˇ cha hehˉ paˍ mvuhˇmiˬ ve, Laˇ cha mvuhˇmiˬ ve caˉ htaꞈ caˉ ve laˬ jaˍ vaˬ awˬ hk'eun awˬ vaˇ yuˬ keu-a ve naˉ le. Dawˇ law gaˇ law ve k'o hk'e, yaˇ ehˉ teˇ cuˇ caˉ htaꞈ caˉ g'a hehˍ g'a mui htaˇ k'o, chaw ca shiˍ maˍ la, ca nyi tcuh la ve, ca nyi ca na-e hk'awꞈ nawˉ k'o hk'e, a maˉ Laˇ huˍ ve chi ve caˉ htaꞈ caˉ ve laˬ jaˍ vaˬ leh awˬ hk'e, awˬ liˇ awˬ lawn chi maˇ leuˆ tcuh tuˬ ve dawˇ hk'aˇ le. Hk'e te nawˬ hui hk'awꞈ nawˉ paˉ ve chi teˇ maˬ awˬ tawˍ lonˉ chi awˬ hk'e, oˇ htaˇ ngaˬ hui chehˇ htaˇ, ngaˬ hui chaw Laˇ cha shiˉ ve uiˍ paˍ jawˇmawˇ ngaˬ hui teˇ cuˇ teˇ geh jeˬ daꞈ leh, hk'aˬ mvuhˇ chi miˬ laˬ ve, Laˇ huˍ ve awˬ liˇ awˬ lawn pawehˇ te maˍ htaˇ k'o hk'e, hk'awꞈ liˇ ha liˇ yuˬ htaˇ k'o choˬ kaꞈ te tcuh ve, hk'e te k'o, hkui chaw ve chaw laˬ k'o, hk'a peu-eˬ chaw hpuˆ chaw guiˇ tcuh mehˆ k'o, a ciˉ maˇ k'ehˬ k'o, maˇ daw naˉ le. Hk'e te leh chi ve teˇ maˬ awˬ hiˆ awˬ ha k'o hk'e, suˉ hk'aw k'oˆ chehˇ awˬ baˬ paˉ chehˇ-a k'o hk'e, aˉ moˍ k'oˍ lonˉ teˇ maˬ maˇ le. Awˬ ha chi aˉ moˍ k'oˍ lonˉ teˇ maˬ. Awˬ tawˍ lonˉ chi ve awˬ hk'e teˇ pawˆ ve chaw hiˉ shehˉ chehˇ daw ve, hiˉ shehˉ g'a chehˇ daw ve. Hk'e k'o, chaw hpawˇ k'o hk'e, aˉ moˍ k'oˍ ve awˬ tuˇ, mvuhˇ hpawˇ k'o aˉ moˍ k'oˍ ve hk'e hk'aw, hk'e aˉ moˍ k'oˍ ve awˬ tuˇ k'o hk'e, nawˬ oˇ ve ngaˬ teˇ hk'e teˇ k'awꞈ leuˆ sheˍ, oˇ ve jawˇmawˇ kanˉ te kuiˬ, oˇ ve hk'aˬ hk'e k'oˆ naˉ taˍ tuˬ, saˉ naˉ, aˉ moˍ k'oˍ tuˇ k'o nawˬ saˉ naˉ yaꞈ tcuhˉ-a ve. Hk'e k'o, ngaˬ hui choˬ kaˬ lo teˇ hk'awꞈ ve teˇ pawˆ ve hk'awꞈ liˇ ha liˇ yuˬ ve, ngaˬ hui awˬ chi Laˇ cha mvuhˇmiˬ ve saˉ naˉ chehˇ ve kawˆ-a ve awˬ, yawˇ awˇ taˍ ve awˬ hk'e, 20 maˬ cawˬ-a ve, teˇ hk'awꞈ ve nyiˇ kaˬ nyiˇ kaˬ hk'awꞈ liˇ yuˬ la tcuh ve, vaꞈ dawˆ ve laˇ leh awˬ, tzuhˬ shaˉ ve laˇ leh awˬ, teˇ yaꞈ le le caˇ tuˬ dawˬ tuˬ awˬ hpfuhꞈ teˇ g'uiˬ te ve laˇ leh, k'aˬ hk'eˆ k'aˬ naw leh chaw luꞈ la ve le. Mvuhˇ kaˬ lo awˬ hk'e hpui lawˇ tcuhˉ leh k'aˬ hk'eˆ k'aˬ naw tcuh ve, hk'e mvuhˇ hpeuꞈ k'o teˇ yaꞈ le le laiˉ yaˇ chaw ceuˬ ve, oˇ ve pawehˇ te tcuh naˉ, chi taˍ te ve chi 30 hk'awꞈ gaˬ-oˬ. Hk'e k'o, chaw hk'aw laˬ jaˍ vaˬ awˬ hk'aw nyi tuˬ ve awˬ hk'e chi teˇ tcuhˉ awˬ yawˇ hui oˇ ve mawˇ k'oˍ jeˬ k'oˍ k'awꞈ gu teh chehˇ leh, awˬ nu ve chaw htaꞈ maˇ nyi tcuh laˇ ve, chi yehˬ ngaˬ te-a ve le, ngaˬ shiˍ laˬ ve k'o nyi tcuh laˇ ve. Hk'e k'o luˬ-e ha le. Ha lehˬ jaˇ, ha lehˬ jaˇ, ha lehˬ ha k'a, ha lehˬ jaˇ. Dawˇ peuˬ.